Le je'ela' u tsol ts'íibil domingo 14 ti' febrero. Ti' ts'ook k'iino'oba' ts'o'ok u bin u ya'abtal máako'ob oksa'ab hospitalo'ob. Le o'olale' ku k'áata'al xan ti' tuláakal máako'obe' ma' u náayal u yóolo'ob, yanak u tuukulo'ob, u beeto'ob ba'ax jets'a'an ti'al u kalantik u toj óolal máak. Beyo' ma' tu antal talamil ichil u chu'upul hospitalo'ob, mix túun je'elsbil u je'ek'abta'al u kúuchilo'ob meyaj. Je'el bix ts'o'ok k a'aliko', ti'al u je'ek'abta'al le kúuchilo'obo' ba'ax ku ts'aatáanta'ale', bix u bin u chu'upul hospitalo'ob yéetel jaytúul k'oja'ano'ob ku yoksa'al sáansamali'. Tak ti' le k'iin bejla'e' yaan 202 juntúulul máak pa'ak' ti' le k'oja'anilo' ti' yano'ob jejeláas hospitalo'obe'. 27,199 máak ts'o'ok u tojtal u yóol, ma' tu chíikpajal ti' mix ba'al mix tu páajtal u pak'iko'ob le k'oja'anilo'. Le buka'aj máako'oba', 86 por ciento ti' tuláakal le máax ts'o'ok u pa'ak'al le k'oja'anilo', leti'obe' 31,346 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj u láak' 71 máak pa'ak' ti' coronavirus: 40e' tu kaajil Jo', 10 Progreso, kantúule' Kanasín, ka'aka'atúule' Motul, Peto, Tekax yéetel Tizimín, jujuntúule' Dzoncauich, Hunucmá, Muna, Tepakán, Tzucacab, Ucú, Umán yéetel Valladolid. Juntúule' táanxel tu'ux u taal. Ichil le 31,346 máak ts'o'ok u pa'ak'al ti' le k'oja'anilo', yaan 265 juntúulule' táanxel tu'ux u taalo'ob. Chéen way tu kaajil Jo'e', ts'o'ok u chíikpajal 19,334 máak ts'o'ok u pa'ak'al ti' coronavirus tak tu k'iinil 13 ti' febrero. Leti'obe' ti' yano'ob 5,575 juntúulule' tu xamanil, 5,230e' tu lak'inil, 1,805e' tu chúumukil, 2,623e' tu nojolil, 4,101e' tu chik'inil. Ichil le tsol ts'íibila' k ts'áaik ojéeltbil bejla'e' kíim 11 máako'ob, 8 xiibo'ob yéetel óoxtúul ko'olelo'ob, u k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 57 tak 83 ja'abo'obe'. Yáax tsa'ayik k'oja'anil ti'ob je'el bix talamil tu presiono'ob, diabetes, yaan jach polok ka'achi', jump'éel ba'al u k'aaba' inmunosupresión, u láak' jump'éel k'oja'anil tsa'ay xan ti' tumen ya'ab u ts'u'uts' chamalo'ob. Seis juntúulule' ti' kajakbal ka'ach tu kaajil Jo'e'. Ka'atúule' Progreso, yéetel Kopomá, Mama yéetel Sanahcate' jujuntúul máak kíim te'elo'. Ts'o'ok u chukik 3,314 máak kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil le buka'aj k'oja'ano'ob yano', 631 juntúulule' jets'el yaniko'ob, k'ala'ano'ob, ma' t'u'ubuk ti'ob le k'oja'anilo', tu xak'alta'alo'ob mantats' tumen u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok k a'aliko', 202 juntúulul le k'oja'ano'obo' k'ala'ano'ob jumpuli' hospital. U láak'e' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xak'al beeta'an ti'obo'. U k'iinil tuláakal le máako'ob ts'o'ok u pa'ak'al ti'ob le k'oja'anilo' ti' yaan ichil jump'éel winal tak 99 ja'abo'obe'. U ye'esajilo'ob le semáforoa', ku chíikbesiko'obe' chak k'ank'an yanil. Je'el bix ts'o'ok k a'aliko', le semáforoe' nu ts'a'abal k'ajóoltbil bix yanil le ken nu'up'uk 15 k'iino'ob, beyo' jump'éelili' k'iin yéetel le ku ts'a'abal k'ajóoltbil tumen u jala'achil u lu'umil México.